Sơmai lơ yong ma tai hem bưng bo mơ ăm nhang jơm lo jơm gon sưng tơrgơt rot. Gai bưp yo lai kan online mư segi ko mơ mư wan sau mư thi 25 mong 5 nưm 2019. Đa mư segi Kusuk ko a kơbar gon gai chat lai kan ăn bưng bo bươn đe met điam nhang nham sendran ni. Kusuk Suwan măng ko chi gai lau lương hơrnhươm răk sat, sati sat. Gini ko mơ neo lơ neo thro ni lĕ. But bưng phao ni glat seng răk sat leo ko răk phao đe ne, gơ mơ neo gơ ni nai. Phưa pơnklê ăn briăng guñ lau lương watthanatham đe phao đe. Gơ lơ gơ thro, gơ blia gơ rơang neo gơ mơ. Ko ăn phao tơng hlai bươn đe guñ, đe nơng brom. Ăm mơ sa chi yat pơrsor un long kơn mui mon kơn mui heng ko chi ăm bươn. I ko chi bươn đe kơdon, khron un hôi, i ko chi bươn đe tơm lar. Ăn briăng guñ, briăng nơng, briăng nơm, yo đe, gơ mơ neo gơ ni, lau lương watthanatham. Hôi 30 na thi tual ni, ko a neo lơ pơrnơng un, a pơrgap dom brom yo, yo châm kô mươn đok kơ. Seng pla ruai ăm bươn ko mơ neo muan neo dom ni lĕ, mơ tơm, mơ pheng. Gai phak, gai pơyơ, yo choro bưng bo mơ ăm nhang jơm mon jơm heng đa lih pơthet. Lơ nhă glat yo ni ko lơ klong lơ rơnhươm, sưng bưng bo ăm pich ăm ruai. Nong đe lai kan i mơ yo mư gu, nham châm kô mươn đok kơ, tăng đa 7 mông choro 8 mông rư 19 mông choro 20 mông. Bilau mơ mak i kai muan muan dom dom kăp lai kan i kal. Dom hơi siang tơm, siang tơm đe kon kưm hu. Tơm long bơluang su kưm hu i amak yang. A tơm sam nưa hong sali lê wa siang kuang. Tơm luang pha mang long khang lê wa phu khun. Ta amun grơ nham mơ ko tong a tơm. Rit mang rit đơm, yong ma i or lơm gai. A tơm lon tô, chơm hơi, lê wa chơm ai. Tha mơ tơm chai, gai tơm chi a lang wan. Khro ăn răk sa, siang tơm yơm phi nong. Tơm long kir long, nong lưt lư wa chum khăm. Ri tơm gơ ni, yong ma i or priap gram. Dom tơm chum khăm, dom nham kơ puch kơ dom. Dom ri siang tơm, siang tơm đe kon kưm. Tơm chao u u, ni mơ tơm luang pha bang. Ta chưng gơi mo, ta rok nong ok nong sang. A rit mon rit gang, sang lao đa long tơm. Sa seng tơm yem pi nong, tơm long kir long, nong lưat lưwa chum khăm. Ri tơm gơni, yong ma i or priap gram. Đom tơm chum khăm, đom nham ngăk puch kơdong. Đom ri siang tơm, siang tơm đe kon kŭm. Tơm chao u u, ni mơ tơm luang papan. Ta chưng gơi mo, ta rok nong ok nong sang. Arit mon rit gang, sang lao đa long. Bo mưam nheng chai sat, rưwa rơnyươm sat, sati sat, gap khwam pen sat, gap ah kơpë neo yogi, ko mai lao đe ko lơ klong dom rơnyươm choro pete sernang gang rơmbui, choro mơ mon ah, mon yar đe, choro yo gơ mơ phao phan đe đe, choro rit khong, yo gơ lơ thro đe sat. Nè, kơ mơ ni nai. Thưng wa chi yat đa mơ pete, lư wa yat đa kung gang mon kơ mơ ko kleo na, ko am samat chi long bươn pete mon lư wa gang mon đe ah, đe yar, jưa chat đe đe ni, long pich am bươn. Ni na, yogi mang cheng lao sa mơ rơnyươm sat ni, yoh brom gap sati sat, bo mưam nheng. Bat gih ni mơ sati sat đe, sati sat ni ko mai lao lương krang reng, lương rơnyươm, sưng ah to ptet sat đe đe. Đe tong nơm, tong krang reng lao sa mơ gih mơ kung gang ban mương đe đe. Đe thưng wa chi ah gon gai lao lak, neo gih, neo gơnai lư wa lao neo am lơ se đa ptet sat đe đe. Dé go' da' hlông, da' yoh dwwm briang ngaay. Nay dé toong bwan thman da' hrlo' raksa, hrlo' ah ékalaat dé' saat dé' uun. Nay mang lav né' nay sti' saat gi go' yoh broom kap lav lwang khvaam pén saat. Bo hmwan hmñèng. Lè' bat gi né khvaam pén saat dé, khvaam pén saat gi go' meh lav lwang gôn i' trget, gôn i' dook, gôn i' tèèng, lav an guuñ da' ékalak dé' saat dé' dé. Hmwan dé toong bwan dé pèl yèèng raksa kdoon uun, hrlo' srô', hrlo' lav, hrlo' kooc, hrlo' khian, hrlo' hool, nèèv yat, nèèv mah, nèèv be', nèèv van kndrwang. Riit khoong paphéni yoh ge le' blia dé' saat ni na, thang va dé ci yat da' sphaap meh sthanakaan nèèv gme' go' lèèv, go' lav an guuñ lav lwang laksana' saat dé' dé yoh dngni', bo hmwan hmñèng. Phro' la' yat da' peeng gi ni' meh peeng srlwam khômuun khaavsaan, technology. Yoh gi na, i' go' an i' am bwan dé jooc pnthro' lwang labôp kaan swksa dé' i' prgaay hmé' nay, ci tèèng an yoh swng lav nay nay, hrñwam saat, sti' saat kap meh khvaam pén saat gi go' ci lôôc yoh. Yang i' am thrng neeng sah gmeh nèèv gmeh. Bat gi yat da' labôp kaan swksa dé' i' ni jmw gi ni, acaan, khru acaan, khuba acaan mang khwan soon jé' koon koon hèèm i' da' rôôngrian moon gi am thay. Grmmaak bo go' ci léng séh da' moon srông hrlo' neeng da' naan vithñasaat, nam ni' hrwn nay. Kaan swksa ôp-hôm bo lav lwang meh thatsana'khati' nèèv trget, lav lwang pthéét saat kung gaang baan mwang go' hay lav yoh lèèv, nay go' am da' maak, am da' bo nam me', lav moon lôôc mi meh. Hrñwam saat, sti' saat kap khvaam pén saat gi lèèv, bo hmwan hmñèng. I' ci bwan dé hmoon dook i' yoh guuñ lav lwang sti' saat kap khvaam pén saat. Mang lav dé' gôn Laav i' ah môôy camnuan ni na, go' hngooy lôôc yoh lèèv. Lèèv sti' saat kap khvaam pén saat gi hnoong am da' rih, lè go' hnoong am da' tmhiak bwan yat da' bwwng jé' koon koon hèèm hmbreh hreh riñ, saav num k'ni' jmw. Swng go' lav an guuñ da' moon maak gôn go' gu' lav sah, lè go' gu' meh hmñèng meh phéng dé' tang saat, bo lw va gôn gbang, bo lw va kooc hnangsw go' toong dé kooc tèèng nèèv bèèp meh tô hnangsw nèèv pthéét briang, sraay tèèng viak, lw va yat mah yat wak jmw gi ni' la' mèèn go' meh swng yèèng lwang kaan khôsana téc kndrwang nèèv gi nèèv gnaay na, bo hmwan hmñèng. Maak gôn go' gu' sah khrwang gi ni' go' am thro', sni' am meh dé', am meh dé' pthéét gni', am meh dé' pthéét gnaay, ge am jeng ni na. Yoh gi ni go' lav i' guuñ lav lwang hmeh, lav an guuñ lwang sti' saat kap khvaam pén saat meh swng ge lôôc yoh, dé dak dé kooc. Lè go' maak gôn go' gu' séh jong meh khrwang tép meh saat gbang, kndrwang nèèv gbang. Méc go' lav lwang kaan phlit dé' dé, gaay am gu', am niñôm, am séh, am jong. Hôôc gaay hnoong srô' lav sah ôôy, am ah khunaphaap, am jeng, hmwan lav glaat nay ni. Lèèv da' ni man go' hnoong maañ, ah saat gme' nè da' lôôk gi samaat meh séh jong lw va acaay meh maak maak kmuul ni na. Yat da' pthéét Laav dé ni na, lw va nèèv me' yat da' pthéét dé ah me' nè, maak gôn go' gu' lav lwang vatthanatham dé' saat gbang thi am meh saat dé. Lèèv gôn yat da' saat ni' gu' yèèng meh thôlaphaap, rw va hmñèng vithñu' dé' dé. Yoor ni' cwng guuñ la' va hrlo' campén swng i' ci bwan dé jooc pnthro' labôp kaan swksa hmwan lav nay lè', bo hmwan hmñèng. Maak gôn go' jé' koon koon hèèm hmbreh riñ an i' am rian, an i' am mook, am neeng srme', gu' yoh hmñèng yèèng thôlaphaap Laav dé go' sah am yèèng, am ah nèèv le' cu' yèèng sni'. Hmñèng phéng vithñu', hmñèng phéng Laav dé go' am cu' hmñèng, hmñèng lwng be' kung gaang baan mwang briang sah ge dom, sah ge le', thôlaphaap go' yèèng dé' briang sah ge le', ge thro'. Ñoong dé briang hôôc lèèv dé' dé sah am lam, am dom, am le' be', am le' mah ni na. Ge meh nèèv gni', an i' am mook, am lav srme', ô, ci yaak phlang, bo hmñèng lav srme' meh jé' koon koon hèèm yoh ge hmbreh reh riñ. Am an lôôc da' lwang labôp kaan swksa ôp-hôm da' nèèv kaan mwang, nèèv trget, an ah hrñwam saat, ah sti' saat kap khvaam pén saat dé' dé, gaay an jé' koon koon hèèm i' an maak khwan. Lè go' jwm bôt soon vithñasaat go' ci bwan dé trget root lav lwang sti' saat, gaay an jé' koon koon hèèm i' dé da' bôt rian, tèèng an gôn Laav i' ni' rmjông kiat saksi, lèèv meh ékalaat dé' saat Laav an ge yat hreng hreng too yoh, bo hmwan hmñèng. Yoh gi ni' go' lav lwang hrñwam saat, sti' saat kap khvaam pén saat, an i' plah pic, rw va yoh ge meh yông meh ma' ci plah lông an koon dé yoh rôôngrian khô', nay khru mat go' ci soon, ci mook lav lwang da' naan vithñasaat grmmaak, thammasaat, bo si' lav lwang léék, lav lwang bôt rian mw naay. Ñè' swng ci lav root lav lwang an i' ah sti' saat, khunsômbat sintham pativat ni na. An dé gni' tmbo', yoh ge meh yông meh ma' toong bwan dé mook jwm phwan mah, jwm sndrah ngoor hèèng le'. Nè ge meh nèèv gni', an jé' koon koon hèèm i' no neeng too yoh, hôôc lèèv an no véér gaay séh jong khrwang dé' Laav dé tèèng. Ge go' ah yoh swng ge le', go' patisét am bwan sah yoh ge am jeng go' ah. Nay samkhan bwan kal thi jong nay gbang toong jong swng dé séh dé jong gôn Laav dé tèèng bwan. Thôlaphaap bo, vithñu' bo, hmñèng go' ah nèèv muan nèèv dom, yang hmeh vithñu' Kmhmu' i' na, am lav nay gbang. I' plian meh teem, bo plian phéng na, maak gôn hmñèng phéng, hmñèng teem hôôc lèèv ôm mat khruk, hlian ôm mat yoh meh thammada lav lwang muan lwang dom nay na. Ge meh nèèv gni' nay, am meh sah ô, coh hmñèng lwng nèèv gbang, dé am mook am soon jé' koon koon hèèm go' am bwan. Khro yoh ge meh yông meh ma' né' lè', mook soon jé' koon koon hèèm i' an neeng la' meh khunkha vatthanatham, riit khoong dé' gôn Laav i' go' ah nèèv ge le'. Nè ge meh nèèv ni', jwm nèèv be' nèèv mah, khrwang séh jong nèèv gnaay, khrwang hngkô' van go' gôn Laav dé go' tèèng bwan, go' ah maak. Kaal swng ci yoh niñôm rw va ci yoh neem khrwang briang né', khro an neem khrwang dé ge meh nèèv le' lèèv, bo hmwan hmñèng. Ơi, đa de sum ma, pơn đăp hlak sum ma, sum ma mă tâm tung. Ôi, ta de sum ma, yong kap kung sum ma, mă kap kung i nè. Ôi, pha môi, ta tơm nuih nè, ôi, pha bar, ta tơm nuih i đê. Ôi, yong chi dok pheng muôn, sum ma, yong tun, yong tâng ra, i nè, sum ma, yong cha, yong li gun. Ôi, pơnot ăp rĭ kon keo, băng sa kung sơrơmơ̆ gơmơi neo phôn si wat đa gi kơ đê hơi. Ôi, sum ma, yong ăn nha, sum ma, sum ma, mă ăn nha, sum ma. Asah kli môi ta thư sa, nai hơi kli bar ta thư sa. Ôi, ngŏ đê Gok bai kong nai hoi, trong de gok bai trok, a de hoi, lok pen trok seng de thau anyu ko ban chet si pigi leo. Ôi, chau e kong răng keng, ơi phai non thun, a de hoi, trleng da ri tu, pun nang chau e kong răng keng trleng da ri phai. Ơ sa nhang chau tâng lai am nhang, kơi ruai ching gruh chim kô si ki hơi, pơkô wai am pơkô wai, a de hơi bai kentang lembu beng lau. Ôi, ơ sa chai gok dok, am chai gok teng, tok ko dok dum tuk dum dur a de. Ôi nam bang yong ban bưp de de gang sô chin kin. Ơi phai ơi non thun ơi, si a gai bưp de de gang sô chin kin. Nam bang e pan bưp de lin chim kô, yo kon kri mul nai hơi, si gi ô gai bưp de lin chim kô. Ơi, ka ơi, sai nam ơi, phai non thun. Ôi, gok sa ot i at sang sa, a, pernot bri kon keo gi nai hơi. Ôi, bang sa mă ha rhơm rhê rêng nai lun hơi, rhê rêng a sơm bơh nai hơi, mă ta rhơm rhê rêng, rhê rêng a chara koe. Ôi, mă ha yoh dong bơh nai hơi, dong bơh gơ arang chêng gơ sam roi nai hơi, mă ta dur dong tal, dong tal arang oi sam ban. Ơ yŏ de kơm tăn, đa rơ lŏ neo a phak bơ̆ng lŏ nai hơi. Ơ yŏ kơm băn de neo thang a de hơi, ta wang sưng bơ̆ng săng nai hơi, kon ơi kơm mul ơi. Ha ơi, ê, chir ko lŏ ot lŏt mưa nai hơi. Mơng sa chi pot sa don sương klăm bak du, kon ơi ki mul ơi, hơi, a sa sa mot lơ lưng yoh pơnưng hơi. A chi yoh sa don mok ka dưng a de, sa mot lơ lưng gai nai hơi. Ôi, ơ, koi yat, koi thêm jăm i hơi, kon kơm mul a de hơi. Ôi, a sa koi yat, koi mok chi, koi yat, koi mok kon bơ̆ng lŏ na de hơi. Ê, rot nham. Ôi, ê, gơ si nuk gơ hak chi si nuk môi ba, at kơ ni kơm lăng gơ sang sa. Nai hơi đa pơ thet i ăn chi lươn nai hơi. Ôi, mă kŏ tưn đa gi, i bơ̆ng kŏ tưn đa nai, ความพัฒนา a ăm hlong nai hơi, mă ta hlong jim kun, mă ta hlong jim ga. Ôi, pơnăk ngan mơng gŏ jur rong rong, ăm hlong mơi kơr lŏ nai jê̆ kăp kon, ôt i sang i sa nai hơi, kon chi kơn sưng khŏm ni nhôm ko yak nai hơi. Ôi, gơ lăm măk rơ nhâm, ko ôt de su sun, ăn gơ thon yŏ briăng nai Ta' ya', yông ma', taay hèèm, go' mwan bo mw hmñèng jmlo jmgôn. I' go' bwan dé' méc, bwan dé' hmñèng teem môôy teem lèèv. Yông thav Say ge trget sah ci ñah klook ñah hrñwam lèèv. Phaak an dé' le em sruat yo' sgi. Yek nay i' lav lwang bo, i' tong bwan dé' mook, bwan dé' son yo' gô meh jé' meh koon, swng ci hnam khwn ci hmbreh riñ ci yar khwn kni' jmw ni' na. An no ah hrñwam rak kung, rak gaang, rak yông, rak ma', rak pté' srnaang gaang rmbuuy. Hrñwam saat, ah sti' saat, ah khvaam pén saat, tong neeng ni' na. Hôôc lèèv lav lwang nwa nay yo' swng ci dwang gaay swksa ôp-hôm lwang hrñwam saat, sti' saat gap khvaam pén saat ni' ge meh hmeh. Gni' meh hrlo' maañ. An ci lav yoh lèèv go' bwan lav lè' lwang nwa nay bo, lwang vithi kaan ci dwang gaay swksa ôp-hôm, ci mook ci lav ni' go' ah maak nwa nay, ah maak vithi kaan. Am meh sah ci rnggè' séh lwang nwa nay gap vithi kaan kn môôy nèèv. Na, yoh gni' taam lav bwan go' guuñ lav sah nwa nay yoh go' samkhan srme' ni' meh tuut meh riah, go' tong bwan dé' rnggè' séh da' prvatsaat dé' saat, meh tuut meh riah, bo hmñèng. Tèèng hmeh cang lav nèèv gni', go' yar lav sah gôn Laav an hak bwan dé' rian neeng tuut neeng riah, lav lwang jwa jaat dé' saat Laav dé' dé lèèv, an guuñ jru' lèèv neeng prvatsaat, neeng da' moon tosu bwng satru gôn am le' dé' pthéét saat i', lè' neeng moon yoh moon gaay, gap moon keet moon yar dé' saat dé lèèv, hôôc ci meh viak yoh go' samkhan, go' an da' moon an no ah hrñwam, ah hrñwam rak saat, ah sti' saat gap khvaam pén saat dé go' ci jông khwn. Lè' gôn Laav i' go' ci neeng giat, neeng sr'oh, neeng rak throon kdoon uun, neeng pèèl yèèng, neeng pôk-poong kiat saksi, neeng hrlo' êkalaat dé' saat dé' dé, yoh broom gap gôn Laav yoh dng ni'. An gôn Laav i' hak am bwan dé' rian neeng prvatsaat dé' dé, ge keet ge yar saat dé, prvatsaat kaan tosu bwng gôn am le' ñaam ye', swng meh hngua hmeeng khwn dé' saat ge bang lèèv, lè' hrñwam saat dé, sti' saat dé, khvaam pén saat dé' gôn Laav ni' go' ci lôôc yoh, am ah, lè' go' ci trget le' am hvai, lè' jmw gni', Gơ ah bưng gon am lơ, ñam mơ, no go nong chi pơndơ neo tơrgơt pơndơ pơthet sat kung gang ban mương, jơm nor jơm trong. Te an gon lao ni hlong rot pơwat sat. Te an gon lao đe hlong mon kơt mon ah. Mak neo, tơlot rot đan setthakit, mak neo yo gini lao lương đan pơwat sat đe sat lao. Te an gon lao hlong ngor, bơ nơng luang chi yoh, ai, gơ mơn ni wit, mang lao ni lĕ. Leo gơ yo gini leo mơn lương kan chi ot an gon lao đe ni teng neo am lơ yar khươn. Te teng gai khô gai yoh, nhok gai nhok, nhok nhong, gai lơ klong đo măt yơp yo bưng gon am lơ. Ơi, sưng yo gini sưng chi teng an lưp pich pơwat sat đe lao đe ni an lôch yoh. Na, gơ mơh neo gini bo mơh hơmnheng rot vela leo sưng i chi bươn đe joi yo, mok yo gơ mơh jê kon, kon hem, yong mă jơm gon. Am rơnggê seh lưng kru aba acan gon môi neo mang son đa rong rian. I gơ tong bươn đe mok jê kon kon hem đe mơ đe đe, đa gang đa chô đe đe ni na mok tơmbŏ, an jê kon kon hem i ah hơrñươm răk sat, yăm yeng nơng hơndê hơndơl, nơng jrŭ, nơng wah, nơng wang, nơng jông, nơng hơndê nai, tong bươn đe yăm yeng kiet saksi sat đe đe ni an jông khươn. Leo i gơ chi bươn đe plien rưa reng yo gini lĕ dŏk sơrbă, an gơ lơ blia đe sat. Silapa wănnakhadi, neo khăp, neo tơm, pheng, lư wa neo lăm, neo gi, neo gơnai, mak neo tang bơ roh tal rit khong papheni yo gơ lơ blia go an i am kơdŏp, an i am ah rơñươm seh, mơh kron un bo, lư wa am tơmlar yoh hlien ni go chi lôch yoh tam kan vela. Sưng gon lao đe am gu răksa un bươn. Đa kơnsơt, gon lao, sat lao, go chi lôch yoh, yang am nơng loh, an i am răk tron kơdon un rit khong wătthanatham yo gơ lơ blia đe đe un nai, bo mơh hơmnheng. Hem si ơi bươn mệt leo rư hem nang, tai gi có chữ lá, sông thảo hem nang, mạc đam leo i. Nhung ma đa gao có hem nang, mạc mông mạc pi, nhạt đam ơ đô si, ăn hem ni, sông khao gai ne. Ô mơ tai gi Eng hem si, si ơi si, gai kung i üm hem na, gun kung briang rư ang, ko hem na, ba da yo nang. Yo lip yo lai, teng an tai, i tuk den ya, kon kam hukum, no ra, lau tayang, sar eng hem si. Si ơi si, gai kung i üm hem na, gun kung briang rư ang, ko hem na, ba da yo nang. Yo lip yo lai, teng an tai, i tuk den ya, kon kam hukum, no bra, lau tayang, sar eng hem si. Me go klai sưng phot beng hơ-ơ pơsươm sơngi, ô go chi sih lôch chơ rơh. Mưit kơntah, mưit kơmpuih. Chak mơh mơh to mơh hơ-ơ, me gi. Go tô sơmpok ni ade dôm rơmơi dôm kơmpong ô. Nham mơ go lau sah, yong deng bơ ne, yong deng bơ ne, yat nam ni ô. Hôch teng hơmơh, me gai pơgai gut sih đa kluang mung brom ô brom kon đe gi hă. Chi gut sih nau mơ, war rơm-ol dam kơ, gut sih go pơlôch dŏk, yat nau gi ya. War go rưng ê, go lơ pơrvơi chi yar sơrmă malaria tô sơmpok pok me ni ê. An gơ yar sơrnưm pơlăp, sơrnưm pơdan, pơnhak neo, bang lau sah gơ chi teng an han bươn nai. Gut sih kluang mung go bươn pơjo pơ-at chi pok, kơt chu kơt war lă kon gơsam nong nhe ne. Yo sưng sih da kluang mung jup ôm ya, samat klat krang, am an pơ-at pok i, teng an i sih lôch sơm-mai. Mung jup ôm ya gai da rong ngan, samat jong bươn rot ha nưm. Yar ni i khuan raksa, am an mung tơrtech, an tơrtech go loih seh jong chon chi bươn mung hơmme gai den. Sưng klat krang phanhat sơrmă malaria, teng an loh lăm jơm gon yat lơ sơm-mai. Da hơrlŏ tơrnem dê sun sơrmă jưih phanhat me kafak kăp meng mai, Kơsuang Satharanasŭk. Sara neo lơ pơrnơng un da mư sơngi ni chi gai lau an yong mă tai hem i bươn mĕch bươn nơng lau sưng đe dŏk đe teng lang neo go mơh neo pơndơ kơntang đe hơmươn yŏ đe go chi bươn đe kơn bi dŏk bi teng năp tăng da mư sơngi to yoh. Go hơmươn dong i nơng brom yŏ ni lĕ yong mă tai hem. Lau lương kơntang gini gơ mơh bon rôm đe rơmhe jơm an jơm neo yat da loh lăm đe i khưn rôm da kơntang lôch, gơ sămkhăn sơrmơ gon i ni am ah kơntang go yat am bươn. Tơrgơt mơh gok ăm hlien. Chi teng mơh gok ăm kơ̆n ăm yar ăn ăm ah kơntang. Yor rơgi i chi bươn đei răk rơm, chi bươn đei pel yeng, chi bươn đei đương hơrnhăm seh kơntang đei i ni ăm ăn gơ̆ ah seng chu seng war. Ăm ăn gơ̆ kơ̆t bơnha neo ăm lơ̆ to loh lăm đei i. Măng lau sa neo seng ăm lơ̆ dŏk lơ̆ teng gini gok mưn dŏk kơ jong mă tai hem. Môi ni lau lương ăm bơ̆ mah sơmbruăt. Mah sơmbruăt gini gơ̆ gok ah neo sămkhăn sơmơ̆ to loh lăm đei i. Gơ̆ chi ah lŏ sămkhăn to loh lăm đei i năm mơ̆ gok nai gok nong ah gơ̆ gon da jơmơ gi. Chu rưng mah sembruat. Yor sa no terget lau sa rưng mah sembruat ni ci am teng an de gul. Yor sa senggul da jemø gini am lau long ci mø kon hnum cemkün cembro, mø mø go ngo, mø mø go lik go wiang yor no gini. Sok ngor lian, am bø mah sembruat. Langgon ni yung ma tehem, langgon ni am bø mah sembruat hoj nong am bo ne. Langgon ni nong am bø mah yo buar ko a. Gini heng antalai. Yo sruat de am bø leo, yo bø yo sengi ni na. Gø go ci teng an de mah mak. Yor sa yo sruat de am bø mah. De ci mah ple seong rø mah tembri, tang mah go am bøan. Yor sa gø ah wilum wila mah ne lau leng ple seong gi ka na. Kal ci mah ple seong, de go tong bøn de mah mah ne dek ko gø mø neo gøni. An teng neo gøni leo. To yoh gø go ci køt antalai neo am lø seh kentang de de. Gini siang da mon ci teng an kentang i ni aksep. Lau an bưng bo bøn de neng neo gøni le. Kbar ni, lau leng rlu, leng sih, leng ngim am bo. Langgon ni go teng wiak hui yo nøk, 11 mong, 12 mong yo pesem. 1 mong, 2 mong, deng bøn de sih, 5, 6 mong rø leo. Gini krem mak mø mak kha, gap bưng gø teng wiak OT, rø teng wiak luang wela, teng wiak yo ekasun. Yor sa mø luang wela mak, mø OT mak, go bøn kemul phøm mak. Mak kha gini kal ci bøn yo juh, run juh yo sruat ni, no tong bøn de sok run juh yo pesem. Langgon ni pesin sang mah, kal ci køt sang mah tech an briang bø ni tong bøn de khua ngøn pesem. Langgon ni rot 1 mong go nong am bøn de sih. 2 mong ni sih. 4 mong rø leo, dưang neo bø neo mah yo telat leo. Bưng gø tech run juh, seng bang ni go møn yo. Seng gø semai ni go run long bưng gø tech run juh, seng gø mø seng mah. Semai sermø møn kreng ku, kreng wan, kreng di, kreng seh, kreng jong gi semai sermø. Tang mø deng lau semai go yor sa no ni kria rø sih pøt telat ni ce mø grau 7 mong grøng rø 8 mong. No go to heng. 6 mong go rø leo. An 6 mong rø ni go pukati. De gon i 6 mong 7 mong rø mum ra, terjol mah hui no go yo den telat, yo pøt telat. Lem le ni gon pøt telat. An de ni go ah leo. Beng gi ni semai. Rot 6 mong buar no go ngkür telat de no go gai leo. Hoj beng gø tech seng mah sruñ ni go grem fen dek. Go run sa kuat ka yeng, gø mø gø luj, gø mø gø hnong, hnong mak de go am wet, gø mø gø luj de go dar yo wet, gai pla, gai tech them gø mø neo gø ni. Nai jum neo gø go tong an de se wela møn yok. Nai seng gø thuk gø lemmak sarmø, øt sih, øt ngem ni gø mø beng gø tech seng mah ni le, tech run juh neo de mah da jemø ni la. Tech yo sruat, yo sengi, yo buar gi, am bøn de rlu sarmø. Glad mak kha leo. Glad beng gø mø phanangan luang wela leo, go nong ah thahan temluat. Gini ko chong sih, chong ngim møn yo. An de hak rưng mak ni na, gø ko ah pun kethup, ah pun suthon yo kentang de de. Chi teng an kentang de de ni han leh. Mang lau neo gini deh. Yor neo gini, am lau long che mø wiak ngan gø mø, ko tong bøn de sih phak phon, tong bøn de rlu, pua joi teng an lo lam de ni ah rø ah reng. An de rlu bo go nong teng an de ni rnyam le, am kiat am hmong. Yok gu lau yok lau hoi go nơm go khrai brom briang lang gun ni sih am bo. Teng an rnyam ni rai yok lau teng hoi go rai briang de ni. Lơ am lơ kli yo yor gø mø neo gø ni. Seng gø samkhan sarmø jum neo kơt da kantang gø. Kepê ni lau lương bơ um tan, bơ seng hêia mak beng. Um tan gini gø yat da mak mak mon seng mah yung ma tehem i, am lau long che mø khanum mø, che mø ur, mø seng gong lang mon ni no go nong sê um tan møn yo. Gini an de hak mah mak beng, gø ko chi teng an loh lam de de ni am samat chi dut døng seng mah neo gabang gut sê loh lam de de. Gø ko chi teng an loh lam de de ni bi møn mang bu de ko mø kentang. An de plut jur seng mah hia na, seng mah neo gø ah um tan mak. Seng i gong da gang de ni, am seh um tan neo ma tehem, seng gong, seng ur ko. An de yo wet da terlai ni, grem mak lau ni sah, run long tembri, run long bla, koi ni leh no am seh um tan. Lau lương seng gong, lương ur ni, ur tabang go nong se, seng gong tabang go nong se um tan. Am se mak ko se dek. An de mah mak ko antalai se kentang de mon yo. Kho thi si, mah mak beng. I ko ci neng leo sa an me mah mak beng, mah ngap-ngap am cap yeng lui ni. Tenoh ni nam perwei lui bang lau. Mah kemlet, mah kemlet se lui pum ni la, se kepok, se lui pum. Ko ci teng an de ketam khuan, ci teng an lui de regeng. Ge me neo geni na. Hôôc ge go' ci tèèng an loot maam jwm da' kntang dé' ni' grang. An loot maam jwm da' kntang dé' grang ni' go' lav sah kntang dé' ni' tèèng viak am hmwan hmang. Go' ci ah sngcu' sngvaar khwan. Mat gi kho thi 5. Kho thi 5 ni' go' lav lwang 'ya wak, 'ya wak gi ni' ge go' meh môôy sng antalaay srme' to loh lam dé' i', hôôc ge hnoong ah nèèv am le' to kntang. Wak maak ge go' ci tèèng an kntang dé' ni' swam, tèèng an kntang dé' hôt. An kntang swam, kntang hôt lèèv ge ci keet jar phñaat Alzheimer. Alzheimer gi ni' meh phñaat yoh hlông ni' lè'. Moot gi plah hnaay go' hlông, moot gnaay plah dhu' go' hlông. Go' hmwan dook ñaam ye' ni' bang phwwn an dé' khraay, lav sah ah ta' thav môôy gôn. Ñaam ye' ni' wak 'ya gaap glook 'day, da' jmw gi hnoong ah yat arkhét môk jông rông jru'. Gaap glook, hôôc bang doong ur hla' srô'. Hla' srô' gi toong bwan dé' kur nay, an kur maak nam meh ge hèèng, kvak hèèng niav. Ge hèèng lam, an meh graan kur, an lam hla' srô'. Toong ah visakaan, ah visa sapho' dé' ge nay, lav lam doong kur srô' di' nay. Bang gaap glook. Ôy, moot ni' kur ung srô'. Kejua la bang go' moot glook plah, moot ni' plah. Kejua gaay moot glook ni' sama ni'. Moot kur ung srô', moot ni' gaay gaap sama glook. Ni' dalam sama phñaat Alzheimer. An ge ray rèèng perwai gi ni'. Trgét hmeh go' am bwan sama ni'. Bi neeng ni' tu trgét. Hun briang maañ go' u. Briang lav meh go' u ni' lè'. Bi neeng sah ci vikho' vicay sah briang lav ni' go' tu kuru kuru na. Ô, gi antalaay na, phñaat Alzheimer gi ni'. Lav kho thi 1 trloot kho thi 5, ge hnoong am da' lôôc nay, am da' lôôc. Hnoong kho thi 6 trloot kho thi 10. Mumi ci gaay lav ka tutun an. Bwng bo bwan méc bwan hmñaang tèèm. Ba kham, ba tèèng hmeh ay plan koon yaam nan khô', meh an ba bu' ba é. Ô' hnoong pwat ôm bu' cngaar pic, ngo' ci cu' luuy. Ci pwat pic tèèng hmeh an bu' lôôy, piar hmeh, ôm bu' sndraan meh sngmah le' dé' koon ñè' nay. Ci an ge bu' gni' lè'. Ôm bu' cngaar ge ah piar hmeh, hôôc hnoong meh sngmah le' srme' an koon ngaak sngko ah hmmé' dé'. Meh nèèv klat khraang phñaat maak jw hmwan phñaat cu' luuy, phñaat cu' trôông. Hnoong ah vitamin A, vitamin C. Ge hnoong tèèng an loh dé' koon ñè' pcngaar thèèm. Nap tang da' mw ah coon root sih ñè' 6 mông, an bu' bu' ma' knmôôy nèèv em. Gi meh hrlo' trnèèm dé' Ôngkaan Suphanimit yat da' Laav. Sa mă khi yo i kon kơmhu. Đa dar du sa su sa sai. Or yo gai. Gai tưng rum yo. Gai tơm bo rlo rak pheng. Wir gai yeng rak pheng kơmhu. Rum kơmhu ăn yat mui mon. Rum kơdon rak khron rit khong. Đa ăn hmong, đa ăn gơ lach. Brom yo pach, brom yo sük sa yeng. Brom yo teng, pel yeng ăn lơ. Ăm ăn dơ, ăm ăn tơl pak. Brom yo rak, rak jưa jat khom. Kơmhmư̆ brom yo phat thana. Rian sük sa ăn keng mơn briăng, ăm ăn briăng, pơn be đê ơm. I brom sơm, hơrlo, rak pheng, rak sa teng, wat thana tham, ăn gơ hnăm. Jung khưan to yoh. Lau tơrdoh. Yoh ăn briăng nưng, ơm bo. Ăn gơ jơng hrơng wang ne ơm. Rak i ơm. Rak kon kơmhmư̆. Rak ăn jrŭ. Rak yo sơrmư̆. Jư gơmư̆ lơ. Ăn or yo teng. Mơn rak pheng. Joi yo nham chu. Rak kơmhmư̆. I rak kơmhmư̆. Jưa kơmhmư̆, i jưa jat khom. Jưa lơ đom, brom yo rak sa. Phat thana, ăn i hnăm khưan. Kơmhmư̆ ơi. Ta, ba go' neeng sah 'ya phaan cit ge raay rèèng to gôn i' nèèv me' nè? Go' neeng, an ba cu' neeng ri' ci book an ba neeng nèèv ke'. Ge ah phôn kthôp kbaar lña', hmwan lña' liat ci ah akaan pnklé' hlian yat da' 2-3 jua môông. Lña' hrwng, loh lam i' ci rap saan khémi maak mông rw yar maak nwm. Dng ah akaan an neeng, akaan pnklé' hlian da' ñaam cu' ñaam vaar. Yoor bwan rap saan khémi dé 'ya phaan cit, ge ah hmwan nèèv me' nè? Lña' liat, an pyar nak ci tèèng an thrông hntang, nga' da' loh lam, cu' kmpông, mat yim, ôm muh koor. An cu' nak ci ah akaan cu' hwal, cu' luuy, ruh, cu' kmpông raay rèèng gap akaan sok. An cu' mèp lña' hrwng, akaan pnklé' hlian yar nèèv me'? Akaan ci pnklé' hlian an neeng lèh, ci yar maak maak nwm hô' go' ah. Akaan dng ci leem pnklé' hlian dngni'. Ptoong, an cmkwn maan koon gap koon ñè' srvaak saan khémi rw 'ya siit 'ya phaan cit, ge ci tèèng an ma' maan tlooc koon, bang gôn ah hlian yar gôn plia gôn looy rw meh gôn psmbun. Yar phñaat da' loh lam dngni' dngni': joh hlông, sih plooc, yar mahéng bu', mahéng tloom, mahéng kntang mèng, mahéng maam gap nèèv ge bang thèèm. Ô, ge raay rèèng graav ni' vah. Le' hrñwam em ta, sng mook an neeng, ô' ci gaay kaal em. Priar meh, an cu' neeng hmeh le, gaay maañ ô' thèèm. Go' le' kloong le' hrñwam sng bwng bo hmñaang laaykaan hrlo' Kmhmu' i' dngni' dngni'. Ah nèèv gme' am da' khak, am da' ñak, am da' ri', go' an bwng bo lav prgaay raay pye' an dé' nè, phwa tèèng laaykaan hrlo' Kmhmu' i' le' khwan prveey hmang, go' ci bwan dé rnggè' séh jwm phaak suan ni' lè'. Mook tiin yo', lav budé' ni' go' meh lbôp online dé' i'. Meh nè, sng ge hnoong hak hnoong khraang. Go' mook yo' tiin yo' da' iat da' hwm. Da' lña' gi, lav lwang bri' lwang hraay yông ma', t-hèèm i', ôôy, vaar srme'. Laang pswam ni' go' sih am looc, côn root môôy môông, baar môông. Yoh 'nêk ni' nê' hnggooy looc. Ge go' tèèng an loh lam dé' dé ni' hnjo' hnjor. Bang lav sah mah am bi', sih am looc, bang lav nèèv gni' déh. Mah mwan yo', yoh sngi' ni' ge vaar ge rm'ua héng, mah mah go' bi lam, bi cu' be' root mah go' ah, baang gôn. Nèèv me' go' rwng go' ôt, phwa loh phwa lam dé' i'. Laang gôn ni' yoh cmkô' hmwan dô' ke', yoh pswam hmwan dô' ke' ni' am sih 'nay kluang mung. Ge vaar ge rm'ua héng, bang lav lian sih da' pleeng da' rntaayh. Go' tèèng an tô jwang vaang, tèèng an tô sng pôk p'aat ni' pôk loh lam dé' dé ni', ci keet cu' keet vaar. Nèèv me' go' ôt go' rwng sih kluang mung. An meh mung jup soong 'ya, jup ôm 'ya ni' hèèng khak hèèng le'. Bang lav nèèv gni' dé. An me' keet cu' keet vaar la' go' da' hlông yoh coro phèèt coro mo. Da' vèèt 'ya gaay mah dé, ngo' ge ci keet yar phñaat srma' hlian maam, dé toong bwan dé kuat, bwan dé vaang 'ya an ge ñak. An dé hak mah dé ni' le' am le' ni' go' ci tèèng an dé sok bwan, tèèng an dé haan bwan, ge meh nèèv gni' 'nay. Yoor sah am bwan dé kuat le' le' na. Yoh root da' raan téc hak 'ya ni' hrwn dé lav sah uat loh, cu' kmpông, rviit, srma' jraam-jraam, bo' meh ni' no go' vaang 'ya taam gni' an dé gaay be' gaay mah. Mah hôôc go' am le' ni'. Toyoh ni' tèèng an jwa antlaay dé' p'aat ni' guut root sén maam, guut root kntang go' haan, ge meh nèèv gni' 'nay. Am meh sah yat lav, lav gaay lav, lav gaay lav go' yoor pén huang. Ah gaay muan doom-doom kap laaykaan i' kaal, ne' gaay bwp yo' da' knswt laaykaan pjua la'. Lăng ơ, răm ơ, pơngam lăng, a, bơmen lăng kan mương, a, bơmen neo kan mương, ô, a. Ni la, cuma nyanya am la, cuma taran du, ô, la, ngai, ơ. Ya, ya, la, ngi, pit la ta long pang am la, long pang ga dong pang, ô, pe. Yi lang, ơ, kơ sang mương ta long ma am lang, a, long ma gơdang ma, ô, jum chô kheng. Yơ la. Yi lang, a, lang ai hu đa găn, yi lang, a, hu đa găn kơ nang ai tu, ya, ô, kheng lang, a, ơ. Bilang kian nang asü peyek yo mong mong cejor peyat amlang berat kau cegai olah. Ya, ya, ini, ini, hai amlang, ini lang cejor amlang. Yambang o phon tede gong ka jem ko amlang, segi o gai tede gong ka jem ko amlang. Ya, ya, yambang o phon tede po, yong pre yong abang agi. Segi o gai tede po, yong per yong abang gine lang ko siwi mayam amlang. Ya, o man gre ko an, o man ko nong ne amlang, kan dum te ma amlang. Muôn muôn dom dom kap tơm kueng Udomsai, gŏ pơyơ̆ yŏ choro luông gơnĭ. Jơm lo jơm gun, jơm kung jơm gang bươn đe hưm nhang leo, gŏ ăn ah răng ah reng. Wer yeh wela đe i gŏ nong bi mak, nong kăn 4 nathi plai pơngni, gŏ chi bươn đe sơmbrat yŏ yŏ phring gi. Yor neo gơnĭ Bun Nhang, Iwe, Um Lat, brom team ngan khusuk rŏ Kơmhmu kap team ngan kơchai siang gŏ chi bươn đe sơmbrat bưng bo, jơm lo jơm gun yat lơ, bơ lăm tơrgơt neo gơmư̆, ăn bươn neo gơnĭ sơm mai lơ. Bươn sơng ơ re jur ơ hơr na. Gai yet sang sa phat thana jơm ôn jơm heng. Gai ruăm rơ reng, teng wiăk yo yo lơ pa. Rom yo gai yet sang sa bươn ơ hơr na lơ leo âm bo. Bươn sơng ơ re jur ơ hơr na. Ti a wela ơ hơr na bươn ngo goma. A rư reng tra nong joi wiăk yet sơmai. Bươn tho ơ re ke phai be ăn khăm lai yak so yo kol. Nham ơ hơr na, đơ̆ng ôm pro che hong mương. Bơ bria or yo goi kương, bơ bria sơr lương or yo goi trơ. Rơm yo chi mơ, rơna bươn tam đe sang. Bươn leo đap loi pla wang, rom yo kơr lang, neo yet ma hmang. Jur ơ hơr na lơ kuei ơ. Sok neo hơm me, gai sok e, sok neo i đưm. Đưm neo pơsưm, gai se đak luang hơr na. Bươn pe ki mul ki a, bươn no bươn ma. Sơmai hơ rơ ñu. Nham ơ hơr na, đơ̆ng ôm pro che hong mương. Bơ bria or yo goi kương, bơ bria sơr lương or yo goi trơ. Rơm yo chi mơ, rơna bươn tam đe sang. Bươn leo đap loi pla wang, rom yo kơr lang, neo yet ma hmang. Jur ơ hơr na lơ kuei ơ. Sok neo hơm me, gai sok e, sok neo i đưm. Đưm neo pơsưm, gai se đak luang hơr na. Kan pe timul ki a, bân hô bân ma, samaing ranyuh.